Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e tau hatakiaga he faahi gahua puipui moko he motu ke he tau tagata kua moua e tau fakailoaaga mai he faahi puipui moko ha Niu Silani ke he tau motu he atu Pasifika, hagaao ke he tau potu talaga mai he tau koloa fakamotu. Hoko mai ke he faahi tapu kua mole ne fakailoa mai he faahi puipui moko ha Niu Silani, kua lauia foki a Niue ke he fufuta nei, ha ko e tau potu laufā mai he motu kua mahani falu tagata ke uta ki Niu Silani. Kua nākai fiafia, mo e nākai hagahaga mitaki he magaaho nei ki a lautolu ne manako ke ta hifo e tau potu ki Niu Silani, ha kua sivi fakamakutu e tau potu a mena ka hoko atu, ti kaeke kua moua e tau tega akau po ke tau moko, kua uta e lautolu ke fakaahua, po ke uta e lautolu ke moumou ke he puhala ke he tugi he afi. Ti ko e heigoa e tau mena he tau tagata he magaaho nei ne kua lata ke mailoga, kaeke kua manako a lautolu ke ta atu e tau potu ke he vakalele po ke vakatoga, ko e heigoa e tau mena ne kua lata ke taute mua ke lata mo e tau koloa ia? Ko e magaaho nei ke ole atu ni ke he tau matakainaga oti he motu, kaeke ke manako a koe ke ta hifo taha koloa potu ki Niu Silani, ke he puhala he toga po ke vakalele, ke fakameā mua haau a potu i kaina, tātā e tau potu ha mutolu ke he tau fuga laulau po ke tau fuga simeni, ke mokulu mai e tau moko ki fafo, pihia ni po ke ha tega akau ne kua ha ha ki ai, ti ta hifo mai ke he faahi puipui moko ke he malē vakalele, to ha i ai foki e taha siviaga foki ha mautolu, to tuku e mautolu ke he taha palasitiki, po ke tuku he palasitiki ne ta mai he tagata, to maeke ke uta ke fua ke he faahi peleni. Kua lata foki ke fakailoa kaeke ke hoko atu ki Niu Silani, kaeke kua moua e tau moko po ke kua nākai hagahaga mitaki e tau koloa, to liuaki ke he motu ne ta mai ai, fakaahua ke utakehe e tau moko po ke tugi. Ko e mena ia kamata mai he faahi tapu kua mole to fakatumau e faahi puipui moko he motu ke fakailoa ke he tau tagata mo e amaamanaki ke kau fakalataha ke he tau hatakiaga kua tuku mai. Nākai iloa ko e fiha e leva he taute e tau fifiliaga nei, ka e manako ke mumuitua e tau tagata ke he tau fakailoaaga kua tuku. Ko e tau tohi fakamau tagata vili, lahi e tō tua he talahau he faahi gahua kua taute e tau viliaga, ke fakatatai ke he tau tau kua mole. Ko e magaaho nei, taha ni e aho mo e hafa to pā mo e fakaoti e tau pepa ke lata mo lautolu kua amanaki ke tutū ke he viliaga lahi he motu he mahina ha Me. Pehē e hukui mai he faahi gahua fakafili mo e fuafua kelekele ko e magaaho nei, ko e tokovalu la ia e tau higoa ke lata mo e tau maaga, mo e tokolima e tau higoa kua tuku atu ke lata mo e tau nofoa motu. Pehē a lautolu kua lata ke fakamanatu atu ke he tau tagata, kua amanaki ke pā e fakaholoaga nei he aho Tuloto he faahi tapu nei. Ko e aho ke lata mo e viliaga lahi he motu ha tautolu ko e aho 7 he mahina ha Me. Ko e tau lekua ne tutupu ke he pō Faiumu kua mole kua kitia e tokotolu e fuata kua utakehe e ha lautolu a tau gahua, kua moua mai he taha kautaha kua o mai pauaki ke lagomatai ke he tau gahua atihake he motu. Taha e fuata motu ne kua fakaoti haana gahua ha kua latau ke he pō Faiumu, mo e tokoua e tagata mai fafo. Pehē e taha kua kitia e tau lekua nei, nākai lahi e lekua ka kua pihia e tau fakaholoaga, mumuitua e tau kautaha pehē nei ke he ha lautolu a tau hatakiaga gahua, ti kua fakaoti e tau gahua ha lautolu tokotolu nei. Pehē e takitaki leoleo ko Mark Chenery, nākai fai hokotaki ke he magaaho nai ha ko e kumikumi agaia e faahi gahua leoleo ke he mena kua tupu, ke kitia ko e fai fakahala po ke nākai ki a lautolu oti kua huhū ki loto he lekua ke he pō Faiumu. Kua kamata tuai e taonaga tufuga Niue ke ua ke he aho nei mo e falu fakaholoaga mahuiga foki ke he aho Tuloto he faahi tapu nei, mo e amanaki ke hafagi ke he aho Faiumu ke he faahi tapu nei. Ko e matapatu manatu ke lata ia mo e taonaga nei, Pona Taki Fakalataha. Kamata hohoko mai e tau matakainaga Niue i fafo he faahi tapu kua mole. Pete ia kua nākai hafagi tuai e taonaga nei ka kua kamata e tau fakaholoaga he aho nei, mo e fakaholoaga vagahau Niue, mo e amanaki foki e fakaholoaga e tau fakatātā fakatino, matapatu manatu ko e Tau Fofoga he Matamaka 2011, ke he aho Tuloto. Lahi foki e mahuiga he fakaholoaga nei ke he festival fakamua, mo e amanaki ke nākai fai kehe mai foki he tau nei. Amanaki e fakaholoaga nei ke fakahoko ke he fale tolo he aoga tokoluga. Ko e aho Falaile he faahi tapu nei, ko e aho matulei, mo e tau tapuakiaga ke he tau maaga takitaha, pihia foki ke he pale lā, kua amanaki ke lata mo e fakamonuinaaga he tau ufi ke he tau maaga. Ko e aho nei foki ke hohoko mai e laulahi ha lautolu a tau matakainaga Niue mai fafo ke lata ia mo e taonaga tufuga nei. Ko e aho Faiumu to hafagi e fakaholoaga festival ki loto he fakaholoaga he maaga ko Hikutamaki, ha ko e ha lautolu a aho fakatātā. Loga foki e tau fakaholoaga ke he aho nei, ko e fakaholoaga he tau fanau aoga tapu po ke Sunday School. Ti pihia ke he afiafi ko e tau ata kifaga he atu Pasifika mo Niue mai ia Craig Fasi, pihia mo e kifaga moui he fuata ko Diana Fuemana. Amanaki ke fakalaulahi e tau fakaholoaga nei mai ia he taonaga tufuga ha Niue ke he tau aho i mua. Ko e pogipogi ni nei kua fakahoko taha fakaakoaga fakamatapatu ke he vagahau Niue. Ko e taha ni he tau tauteaga nei he Tāoga Niue ke lata mo e taonaga, ke lata mo e tau tufuga fakamotu kua amanaki ke fakamatapatu he motu. Ko e manako he tokologa, ke iloa falu mena ke he vagahau Niue, mua atu ke he tau gahua fakaliliu mo e tau fakatokaaga kua lata ke mailoga ke he vagahau. Kua fakatutala mo e ha ha i ai foki ni falu a mena kua uka fakatote ke he tau vagahau ne fakaaoga mo e tau hikihikiaga. Ha ha i ai e tau falu a kupu ne fa mahani ke fakaaoga ke he magaaho i tuai, ka kua hikihiki ke he magaaho nei, tuga ia ke he tau tohiaga ke he falu a kupu, ti tuga ia, ke tuga e tau mena oti, ko e vahā mo e tau mena, ti nākai kehe foki e vagahau, hiki foki e vagahau. Ke lata ia mo e tau mena tutupu he vahā, mo e tau atuhau tagata he vahā, ti ko e mena fano ni ka ha e mena ia e vagahau, fakatatai ni ke he magahala, mo e tau tagata kua momoui ke he magahala ia. Ko e taha talahauaga foki mai he taha tau lilifu ne hoko mai he aho nei, hagaao ia ke he vagahau Niue hane aloalo mai, mua atu ke he ha tautolu a tau matakainaga kua nonofo ke he tau motu i fafo ia Niue, ke lali ke taofi ha tautolu a vagahau motu. Talitonu nakai a mutolu e faahi vagahau Niue ka ha ke he tau talahauaga pehē nā? Mooli lahi e tau mena nei ne fakakite mai e ia, ti matakutakuina foki, ka manamanatu ki ai, ke tuga ia ha kua tō lalo lahi mahaki e numela tagata ni he lalolagi ne kua fakaaoga mo e vagahau e vagahau Niue, ti kaeke ke tō hifo fakahaga, fēfē lā e ha tautolu a vagahau ke he tau magahala ki mua, ka e onoono ke he ha tautolu a motu, hagahaga mitaki ha tautolu a motu, ka ko e tau talahauaga ia mo e onoonoaga fakalahi ni ka ha ke he motu ko Niu Silani, mo e ha lautolu a tau onoonoaga ke he vagahau, ka e matakutakuina e mena ia kua fakakite, e tuga ia ne fakakite mai he Palemia. Matakutaku ka onoono mo e uta e tua ke he tau mata numela. Ka e tumau a tautolu ke gahua mo e fakaohooho mo e fakaaoga ha tautolu a vagahau ke tumau ke moui. Ke lata ia mo e ha tautolu a tau momoui he nonofo ai he motu nei. Ko e hokulo he tau manatu fakakite ha lautolu kua fifili ke vagahau ke hafagi aki e aho. Mai he faahi fakaliliu kupu kua talahau e lautolu, ko e vagahau ko e atefua he tagata. Mo e foki taha tagata fakapuloa tala kua hoko atu ke he fakaakoaga nei ke kitia ko e aoga po ke mahuiga he tau fakaakoaga nei. Lahi e aoga, kakano ko e maeke e tau fakaakoaga pehē nei ke fakamanatu mai. Tuga ia he haaku a fakapikauaga, tuga ni ha mua foki ke he faahi BCN, ka e haaku ka ha ne mena lahi ha ko e mena tohi. Ti totou, ti liu totou foki, ti liu totou foki he atuhau, po ke tau tagata. Ti mitaki lahi ke iloa, mo e fakamanatu mai e tau kupu ke fakaaoga. Ka ko e mena ni neke laulahi mahaki, po ke loga lahi e tau hikihikiaga. Ti kamata mo ia ka ha ke uka, po ke tohi, fakatai tohi au ka ha mo ia, ti ai hako lahi. Ti totou mo ia he taha atuhau, ti uta ni ka ha he maama ia ka ko e kupu kua nākai hako, ti pehē au, to lahi e aoga mai. Ko e tau fakaaogaaga he tau kupu, tuga ia nei, ko e haaku a, he vahā aoga, ko e vagahau nā he vagahau, mo e lologo he vagahau, lologo ha lologo Niue. Ai fakamatapeiga lahi fakamua ke pehē, tuga e koe ka hā. Ke pehē, ko e, po ke koe, po ke piki, po ke vehevehe, fina atu, po ke higoa. Ka ko e magaaho nei kua kitia tei, ko e mena kua lata ke tohi pehē. Ka ko e fakaotiaga he aho ka e talahau mai, ko e puhala fē ka tohi ke koe, liga ai ko e mena lahi a ia. Ko e mena lahi ne fakamanatu mai he aho nei, ne pihia nī he ua e tau kua mole, ka e mena hau foki au fakaakoaga ia. Ko e vagahau Niue ne aloalo mai. Ko e higoa puhala ha tautolu ke fakaako e tuga ne talahau matua Palemia ka hā. Haana tama, fakaako nī ka hā he pepa ne haana ne moua, ke fakaako e vagahau pālagi. Ti manako lahi a ia ke moua e pulu pepa Niue, ke fakaako, ha ko e fakamataaga haia. Ka ko e fakahakohakoaga he tau kupu, ke fakaaoga, ke moui e vagahau Niue, ko e mena uho haia. Mo e fakahoko e fekau ke he atuhau, ke vagahau e vagahau Niue. Ka lahi e vagahau, lahi e lologo, to mau e vagahau Niue. Ko e taha talahauaga foki kua uho aki a lautolu e tau tagata kua iloa ke vagahau loga e vagahau kehekehe, ko e tagata monuina a ia. To katoatoa e tau fakaakoaga nei ke he aho a pogipogi, ka e kitia tokologa a lautolu ne kua fia manako ke fakalaulahi e tau maamaaga ke he vagahau motu. Kua kamata tuai e tau pelē fetoko ke moua e fifiliaga ke hukui a Niue ke he toloaga sipote atu Pasifika, ko e South Pacific Games i New Caledonia, Sepetema he tau nei. Pehē e takitaki he matakau tafo polo tea ko James Douglas, ko e 24 e tagata taane kua tuku atu e tau higoa ke lata mo e fetoko nei, ka e toko 11 nī ne kua hohoko atu ke he aho i neafi. Pehē a ia ko e fakamua foki la ia he tau nei kua amanaki ke moua oti nī e tau hukui tafo polo tea ha Niue mai he motu, nākai fai mai fafo i Niue. Amanaki e tau fetoko nei ke fakaoti he Aho Tuloto faahi tapu nei. Ko e matakau he tau fifine, taha nī a lautolu kua fifili mai he hukui a Niue ke lata ia mo e South Pacific Games i New Caledonia, ko Sonia Tafatu. Ke fakahiku aki ha tautolu a tau vala tala tutupu. Kua fakailoa atu ai a lautolu e tau matakau mo e tau tagata lologo kua tutupu mai he atu Pasifika mo e nonofo ki Niu Silani, kua hohoko atu ke he taha fetoko he ha lautolu a tau malolō mo e tau makaka ke he tau lologo ke he fakaholoaga ko e Pacific Music Awards. Tokologa foki kua logona e tau matakau talahaua. Mo e falu foki kua fai matakau Niue kua liu moua e fifiliaga ke fetoko mo e ua e matakau uhu lologo. Ko e matakau MUMT po ke Mutalau Ululauta Matahefonua Trust. Kua liu fifili he tau tagata sivi a lautolu ke ō atu ke he fafatiaga ke he tau lologo tapu mo e ua e matakau foki. Kau lafilafi tagata lologo ha Harbourside, mo e lologo ha lautolu ko e A Very Kiwi Christmas. Taha matakau foki ko e JMA Production, mo e tau tagata lafilafi, mo e lologo Reflection of the Soul. Ti pihia mo e matakau MUMT, mo e lologo ko e Niue Taofi Lologo 4, mai he lapakofe Lologo Tali Tokiofa Mutalau. Amanaki ke monuina e ha lautolu a fakaholoaga nei. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Nonofo ā mo e mafola.